karinai adong song uansugo. Amtwi program no narwgo. Tabuk ang tini uanakha, oro cherairok je inaugural song rwchap langkha, abo bo chwng ADC headquarter o Khumulwngo je program khaimani, abono swlai se kuchugo kai thangkha ble. Chwng cherairokno waisa baino cordless aswk kwbang khe yaphari program se ma khaio Khumulwngo. Tini oro se phai nuk phaio. Khoroksa borok bongni rwchapmano nasigwi uanajak kha. Ang salia, chwng abo chini borom gwnang EM bai khel khailaikha. Kubui no nasik naimani borok khoroksa uanajak sok kha. Oro cherairok je amswk khe rwchabo, abo bo Bangla. Chinta tam dorkar? Ang sure sai mano, o cherairok salsa mwswk bai thakglak. Borok teibo kuchugo kanai. Norok sai manna, joto pahar, joto sohor hwnkhe jotono batpar gunda khai thangbai kha cherairok. Asta bolmata thangnai. Dimsagoro thangnai di. Kintu jokhon result wngkha na, top 10 o boron phaikha hwnkha khe nuksinai, o Omorpurni, o Gondasorani Tiprasarokni bisingo prize mannai. Town ni khe kisu kwrwi. Karon borok lama korojak. Ang aboino sao, oroni cherairok culture ni logi logi sikha bo mani kuchugo kanai. Joint entrance porikha o nugano, oroni cherairok thangwi doctor chance man tongwi kha. Engineer porina chance mankha Bengaluru o, Delhi o. Abono chini naharmung. Takhuk tei bukhuk song, guardian norokno ang aboni sana naio. Nongni cherairokno sob somoi no chwng oro hostel ni pore nog nogo rogo rogo berainani. Aphuru bo sob somoi porano twi no norok chorcha khai di. Borok kotor khainani imang phunuk di. Nwng jodi imang phunuk ya hwnkhe bo o Dalak Residential School jora phaino paithanai. Amtwi chini onek instance tongo, chini proman tongo. Chwng Twidu o je borokrokno five pass khaiwi Agartala Shishu Bihar, Bodhjung Boys School, Umakanta o borti khai rikha. Aboni bising 13 jon pora yakarwi kaijak tongwi kha, chwla bwrwi milwi 13 jon. Amtwi jate wngya twi. Nongni bwkhano kwrak khai di. Emang nuk di. Nongni paithak kom se kom master degree, university. Amtwi khe uansukna nangnai. Guardian norokbo imang phunuk di. Nuk tongna, chwrai khwnai, bwsa bwtwi, bujok di borokno, chwng norokno bwswk kosto khe poriri tong. Sorkar kwrwi hinkhe norok pora se thak tangmung. Norok doctor wngna nangnai, norok engineer wngna nangnai, norok police officer wngna nangnai, banker, bank o chakri khainai wngna nangnai. Amtwi khe imang nuk rina nangnai. Aboni bagwino chwng oro mwtwi program khaio. Chwng abo program khai, mwsakha, rwchapkha, norokno khwnarikha, abo simi ya. Chini asol uddesho khe chwrai khwnairokno bwkha bacharina se, guardian rokno khwnarinani, phunuknani chwng tam khai tong. Hinkhe chini a muchungmano aphuru no success wngnai, jokhon norokbo chini logi phaiwi chwrairokni bwskang agok thani, jokhon chubawano.